جی بالکل، اس وقت یو بی ایل چوک پر ہر سال کی طرح اس سال بھی براہوئی کلچر ڈے کے حوالے سے ایک پروگرام منعقد کیا گیا ہے، جس میں براہوئی اپنے کلچر کے حوالے سے ٹوپی اور پٹکا باندھ کر یہاں جو ہے نا خوشی منا رہے ہیں، عید کر رہے ہیں۔ آئیے ان سے پوچھیں ان کا مزید کیا کہنا ہے۔ اینو کرے مچ دنیا ٹی ہرا براہوئی قوم موجود ءُ، اوفتا کرے ثقافت نا دے 5 اپریل۔ ثقافت کرے قوم آتا زندہ مننگ نا نشانی ءِ، قوم آتا کرے مضبوط مننگ نا نشانی ءِ۔ ہرا قوم آک تینا ثقافت ءِ گیرام کرینو، او تباہ مسنو، اوفتا کرے وجود ختم مسنے۔ براہوئی قوم کرے برصغیر ایشیا نا کل آن قدیم ترین انگا زبان و قوم ءِ۔ تو ہرا تینا ثقافت نا وجہ آن، ہرا تینا دود ربیدہ غاتا وجہ آن، ہرا تینا کرے بنیادی باوہ پیرئی آ رسم و رواج آتا وجہ آن زندہ ءِ اور زندہ مرسا کرو انشاءاللہ۔ تو اینو کرے نن براہوئی قوم ءِ تینا کل ءِ خواست کینہ کہ تینا ہرا نما باوہ پیرئی آ رسم و رواج آکو، ہرا نما دود آکو، ہرا نما ثقافت ءِ، ثقافت نا گڑاک اوفتے زندہ کبو۔ زندہ انگا قوم آک ہمیشہ تینا کرے ثقافت ءِ زندہ کیرہ، ہمو قوم آک کرے کار کھیرہ ہرافتا کرے ثقافت مردہ ءِ، ہرا کرے تینٹ مردہ ءُ، تو او قوم آک ختم مرہ۔ براہوئی قوم زندہ قوم اسے اور ننے یقین ءِ کہ انشاءاللہ کرے براہوئی قوم تینا صحیح طریقہ اٹ کرے، عملی طریقہ اٹ تینا ثقافت ءِ زندہ کرسا اینو اور امن نا کرے پیغام ترو۔ دا ننا براہوئی کلچر ڈے ننا تاریخ اسے، متکن ءُ تاریخ اسے ننا۔ نن تینا تاریخ ءِ ہر ہمیشہ کوشش کرینن زندہ تخنگ کہ دا ننا ایلمی نا، عزیزی نا، دوستی نا، قوم دوستی نا، مخلوق تو دوستی نا ثبوت ءِ کہ نن تینا مخلوق ءِ مچ کینہ، اسہ ایلو تو حال احوال کینہ، اسہ ایلو نا تکلیف آتے بننہ۔ نن ایلو ایلم تے ہم گزارش کینہ کہ ہر کس تینا ہرا کہ ہر کس نا رسم رواج اس ارے، او ہم تینا کلچر ءِ زندہ تخر۔ نن دا تینا دستار کے، تینا صدری کے، تینا رسم کے، رواج کے، نن دا کوشش کینہ کہ ننا ایلم تینا نوجوان آتے دا ہیت آتا خبر مرے تاکہ مستی ہم او تینا ثقافت ءِ زندہ تخر۔ السلام۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ 5 اپریل براہوئی کلچر ڈے کے حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ آج کا دن ہمارے لیے عید کا دن ہے، انشاءاللہ ہم اس کو ہر سال کی طرح منایا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ علی حسن بلوچ، وش نیوز، استا محمد۔